Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Kebenaran Menumbuhkan Kebahagiaan. Berdasarkan Yohanes pasal 14 ayat 25 dan ayat 26. Ayat renungan ada di ayat 26. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Bapa di dalam surga, saat ini kotong mau mendengarkan firman Tuhan. Karena itu kotong mohon, biar Tuhan sendiri yang mau berfirman untuk kotong semua. Amin. Yohanes pasal 14 ayat 26. Tetapi penghiburan, yaitu Roh Kudus, yang akan diutus oleh Bapa dalam nama-Ku, Dialah yang akan kas ajar segala sesuatu kepadamu dan akan kas ajar bosong dalam semua yang be su omong sang bosong. Sodara-sodara, dalam kotong pung hidup ni, kotong semua pasti su alami wa. Kalo kotong pung hidup ni raroso dan su talalu susah dengan masalah-masalah yang kotong hadapi, pasti kotong butuh sekali ada orang yang bisa kasi hibur kotong pung hati. Nah, dalam kotong pembacaan firman Tuhan hari ini, Parakletos atau penghibur tu adalah Roh Kudus. Roh Kudus yang tuntun kotong semua. Roh Kudus yang diutus oleh Bapa di surga untuk kas ingat sang kotong tentang segala sesuatu yang Tuhan Yesus sudah firmankan kepada Dia pung murid-murid dong, dan juga kepada kotong semua. Nah, selain itu, Roh Kudus juga disebut Roh kebenaran. Kenapa? Karena Dia yang pimpin sang kotong ke jalan yang benar. Jadi, kalo kotong jalan tasala, kotong tapaleu, ko tersesat, dan akhirnya kotong susah, itu bukan Roh Kudus yang pimpin sang kotong, tapi itu iblis, itu iblis yang hoka ame sang kotong di jalan yang son betul. Karena itu, kotong harus waspada. Hidup dalam kebenaran akan selalu sa ada sukacita, walaupun untuk kebenaran kadang-kadang perlu pengorbanan. Tapi son usah takut, Roh Kudus akan hibur sang kotong. Nah, sodara-sodara, karmana supaya kotong bisa terhibur? Ya, kotong harus buka kotong pung diri untuk firman Tuhan, untuk semua yang Tuhan su bilang sang kotong dan ada tertulis di dalam firman Tuhan. Karena itu, mari kotong serahkan kotong pung diri, karena Roh Kudus ju ada di dalam kotong pung hidup, supaya kalo kotong serahkan kotong pung diri pada Tuhan, kotong harapkan kotong son tasala jalan, supaya kotong pung hidup jangan semakin rotsoe di tengah-tengah dunia yang sonde gampang. Hidup dalam kebenaran selalu ada penghiburan dari Tuhan. Karena Roh Kudus selalu hadir dalam kotong pung hidup. Ini yang harus kotong son boleh lupa. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih, Bapa dalam surga, Tuhan sudah tolong kotong semua dengan penghiburan firman Tuhan, bahwa Roh-Mu yang kudus selalu hadir dalam kotong pung hidup. Terima kasih, Tuhan, kami boleh bersyukur kepada Tuhan atas kehadiran-Mu dalam kotong pung hidup. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.